Cek Dev, jadi kemaren dia tuh habis nonton berita di Liputan Metropolis samo Halo Palembang tentang Sekanak Besolek, Cek. Sekanak Besolek tempo hari? Iyo, nah jadi dia tuh inget, Cek, waktu itu kito pernah syuting di sana, Cek, tempo hari pas waktu lah sudah diresmike oleh Wali Kota Palembang kito. Nah, Cek, kawasan Sekanak Besolek mak ini hari, Cek, hidup nian, Cek. Banyak nian masyarakat Palembang kito tuh nikmati suasana anyar, Cek, sambil berswafoto dengan latar belakang warna-warni, Cek. Betul. Iyo, selfie. Iyo, selfie tuh, Cek. Tapi, Cek, dia dak kodak nak befoto di sano. Oh, dia dak usah sedih, kagek kito midang ke Sekanak lagi, aku fotoi dia banyak-banyak dengan latar belakang Sekanak yang warna-warni itu. Nian, Cek, eh? Iya. Iya, Cek, soalnyo sayang nian men dak diabadike kawasan Sekanak tuh yang mak ini hari tuh cindo nian, Cek. Iya, karena Sekanak mak ini hari ini lah besolek dia. Penuh dengan sentuhan seni, khususnya seni rupa. Sentuhan seni rupa? Apo dio tuh, Cek? Bukannya itu tuh cuma dilukis-lukis bae, Cek? Nah, kalau dia perhatike kawasan Sekanak itu bukan cuma diwarna-warnai bae. Itu ada unsur garis, ada unsur bidang, ada tekstur. Galo-galo itu dikomposisike. Nah, itu warna, garis, tekstur, segala macam itu, itu merupakan elemen dasar dari seni rupa. Ai, caknyo Cek ni lah paham nian. Pernah belajar ya, Cek? Iyalah, dia, dulu kan pernah belajar seni rupa. Oh, mak itu ruponyo. Tapi, Cek, ngomong-ngomong, Cek ni nak ngajak dia ke BKB. Ngapo ke arah Punti Kayu ni, Cek? Nah, sebelum kito ke BKB, aku pengen ngajak dia nemui kawan-kawan pelukis. Aku lah janjian dengan kawan-kawan pelukis itu betemu di galeri Sekolah Seni Rupa. Sekolah Seni Rupa? Heeh. Di Palembang, Cek? Emang ado, Cek? Di mano tuh, Cek? Di Jalan Naskah. Namonyo Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 7 Palembang. Oh, baru tahu, Cek, kalau di Palembang ni ado sekolah seni rupa, Cek. Iya, ada. Gek dulu, Cek. Pelukis, melukis. Pelukis, melukis. Nah, cak mano, Cek, kalau topik Bebaso Palembang kito ini tentang seni lukis, Cek? Agek kawan-kawan pelukis, Cek, itu jadi narasumber kito, Cek. Cak mano? Bagus jugo ide itu. Kagek kalau pas kito ketemu dengan kawan pelukis itu, kito minta konfirmasi langsung be ya. Nah, mudah-mudahan galak jadi narasumber kito.